Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث، فإن أذن لك وإلا فارجع. Ихтияр пуд сефер къачузвайди я, яни кӀвализ гьахьдайла. Ихтияр гана, гана, ганач, элкъвена хъвач. Имам Тирмизи ва Муслима риваятнава. Абу Муса аль-Ашъариди, сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Умар ибн Хаттабан رضي الله عنه рак гатай вахтунда пуд сефер эвер гайила, Умар رضي الله عنه машгъул яз жаваб ганвачир, элкъвена хъфенва. Ахпа лагьана: рак ахъая адаз. ТамашуртӀа, хъфенва. Эверна адаз. Вуна рак гатана хъфин вучизни лагьана. Ада лагьана хьи, заз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудайла ван атанва, ихтияр пуд сефер къачузвай шей я, эвер гана. Рак ахъайна, ахъайна, ахъай тавуртӀа, элкъвена хъвач лагьанва, зунни хъфенва. Яни и гьадисдикай Умар ибн Хаттабаз رضي الله عنه, أمير المؤمنين, хабар авачиз хьанва. Ахпа вири сагьабийри шагьидвална хьи, Пайгъамбарди гьа гаф лагьанва лагьана. Ва Умараз رضي الله عنه гьадалай кьулухъ ам чир хьана. Ибур эдебар я мусурманди, чи Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чирнавай. Вучиз лагьайтӀа бязи адетар ава, рак ахъайна физва. Рак ахъайна къенез фейила кьулухъ авани лугьузва куьн кӀвале. Ибур дуьзгуьнбур туш. Чун адетрай физвайди я. Та шариатдиз акси жедалди. Шариатдиз акси яз хьайитӀа, адетрал кӀвалахзавайди я чна. Адетрай физвай туш. Шариатда гьарам я, ихтияр къачун тавуз масадан кӀвал рак ахъайна гьаятдиз физвай туш. Ва гьакӀни гьадисда вуч лагьанай? Ваз ихтияр гайитӀа гана, ганвач, элкъвена хъвач лугьузва. Яни лугьумир гьа, зун гьаятдал фейила, заз кӀвализ ша лагьанач, зун саймиш авунач, ва инсан гьа вахтунда вун кьабулдай гьалина авач. Гьа вахтунда машгъул хьун мумкин я. Ваз абурукай чӀуру фикирдай ихтияр авай туш, хъел жедай ихтияр авай туш. Вун яргъай атанвай мусафир туш кьван, гьада хиве жез, ксудай са чка гуда, са гишин руфуниз са тӀимил фу гуда, яд гуда. Вун Аллагь атанвай, зияратиз атанвай инсан я. Вун за кӀан хьайитӀа кьабулда, кӀан хьайитӀа кьабулдач. КӀвале аватӀани гьа. Ихьтин кӀвалахар чаз чир хьана кӀанзава, стхаяр. Яргъай сеферда атанвайдаз мусафир лугьузвайди, амма адан агькамар, къайдаяр масакӀа я, фарз я кьабулун. Эгер витр цел атанватӀа, амукьдай чка авачтӀа, фарз я. Ахпа и мукьвал атанвайдаз мусафир, мугьман лугьузвай туш шариатда. Адаз зияратиз, вал кьил чӀугваз атанвай ва я ки вичин са герек са шей хьана атанвай инсан я. КӀан хьайитӀа за кьабулда, кӀан хьайитӀа за кьабулдач. Вуна пуд сефер эвер гана, ша лагьана, лагьана, лагьанач, элкъвена хъвач лагьанва. Ни лагьанва? Аллагьдин Расулди лагьанва, صلى الله عليه وسلم.